Hai, nana. Rantang dah kue sih. Itu kau ke mau antri. Aduh, kasihan. Rindu. Saya mengajak dengan hati yang segera ke Pak Lurah Musuh. Lompong so lite sili mbaru gendang ta. Pada mau, Bang. Ada lagi itu lebih hal. Rokok aku. Cama-cama sili mbaru gendang ta, lompong so. Rokok. Terima kasih. Udah kasih dah. Kasak dulu nitu. Kucing bah, bah. Nitu. Bang. Mana tu? Hei, asik. Bisa itu. Siapa sih? Itu kan dari. Kita sih. Jauh terpikir, mana? Hei, nana, ai. Engko. Inang, oke. Dan kami informasi latang ase kae. Mai. Ase kae, mai. Ase kae so'ot rukun wa mai. Eta mbaru Keraeng Keraeng John Panggul. Keraeng John Panggul lompong so. Latang ase kae kusut kulit saroro ka, mai ga cama-cama ce mai mbaru gendang lompong so. Terima kasih banyak. Liar gitu.